بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. الحمد لله. الشمائل المحمدية. Имам Тирмизидин, رحمه الله. Яни Мугьаммад пайгъамбардикай, عليه الصلاة والسلام, гьадисар давам ийизва. Агакьнавай чун 177 лагьай гьадис. Ва идалай вилик пайгъамбар, صلى الله عليه وسلمди, гьикӀа нек хъвадай тир, гьадакай раханай чун. Ва лугьудай тир пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, тӀуьнин, хъунин чка кьадай нек хьтин шей авай туш. Ва лугьузва сагьабиди, пайгъамбар, عليه الصلاة والسلامди, кӀвачел акъвазнани яд хъвадай тир ва гьакӀани ацукьнани. Лугьузва Абдуллагь бин Аббаса, رضي الله عنهما, вичи пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, Замзам ганай ва ада кӀвачел акъвазна хъвана. Ва Алиди, رضي الله عنه, кӀвачел акъвазна са сефер яд хъвана, икӀ лагьана: гьа гьикӀа заз пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кӀвачел акъвазна яд хъваз акунай лагьана. Бязи гьадисра пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къети къадагъа авунва кӀвачел акъвазна яд хъван, ацукьна хъвах лугьузва. Бязи гьадисра лагьанва, ваз чир хьанайтӀа лагьанва, руфуна вуч жезватӀа, кӀвачел акъвазна хъвайла. Вуна сиве тӀуб туна, экъуьш хъийидай лагьана хъванвайди. Яни и гьадисра алимри лагьайвал, лугьузва, ацукьна хъван сунна я, хъсан я, саламатвал я. Амма герек атана, кӀвачел акъвазна хъвайтӀани, машатвал авач, гьарам туш, гунагь туш лугьузва, والله أعلم. Ва лугьузва, пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, вичин хушунлай 10 йисуз къуллугънавай Анас ибн Малик лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, хъвадайла, пуд сефер нефес къачудай тир. Яни са нефесдал хъвазвачир, пуд нефесдал, са риваятда кьве нефесдал. Яни нефес гуз, ара гуз, яни гьа хъвазвай къапин къенез нефес ваъ, къачу хьтин, вучиз лагьайтӀа къадагъа атанвайди къапиниз нефес гун, нефес ян уф гун. Хъвадайла пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, яни нефес яз-яз хъвазва хьи, ва лугьузва, гьа гьакӀа, هذا أبرأ وأمرأ وأروى, яни гьа гьакӀа пуд нефесдал хъван саламатвал я, къанихвал рекьидай, хъвадай виридалайни хъсан саламат къайда я гьа гьам. Ва лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, чпин кӀвализ атанай лагьана, цлакай яд авай хамини цел куьсарнавай. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьан сив эцигна хъвайла, вичин диде Умму Сулейма, Аллагь адалай рази хьурай, гьан сив эцигна хъвай чка атӀана кьатӀна лагьана. Яни берекат патал кӀвале тазвайди гьа. Алатай тарсуна чна лагьанай, има пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, хас амал я. Яни гьадалай берекат къачун, табаррук авун. Яни гьадан чурурин, кьилин чӀарар я, беден я, ва бедендик галукьнавай пекер я, ибур вири берекат я ва берекат къачун ижма я, сагьабийрин амал я. Аллагь Таалади ама адан дин, адан уьмуьр кьиле тухун ва гьакӀни беденни вири берекатлу авунвай кас тир ама, صلى الله عليه وآله وسلم. Ва амма пайгъамбардилай гъейри маса салигь хъсан инсанрилай берекат къачун, има салафрин амал туш, сагьабийри авур туш. Яни Абу Бакр Сиддикьа вичин, меселан, чурурай чӀар акъатайла, ма им ваз берекат патал лагьана гана, ва яки табиинди, сагьабийри ва ви кьилин чӀарар твайла заз це ман, ва яки валлагь пек за яд илична хестедиз гун, шифа хьун патал, ихьтин амалар авур туш, им пайгъамбардиз хас я, عليه الصلاة والسلام. Яни чи девирда ваз акун мумкин я бязибуру чпин шейхерилай берекат къачуз. Има салафрин рехъ туш, дуьзгуьн рехъ туш, والله تعالى أعلم. 185 лагьай гьадисрилай башламишна, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمдиз итир пара кӀандай тир ва ада пара итир ишлемишдай тир. Ва лугьудай тир Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, пуд шей элкъуьрдай шей туш: хъуьцуьган, ацукьдай ва яки кьилик кутадай, итирар, ва гьакӀани нек. Им пуд элкъуьрдай шей туш. Жеда ахьтин кӀвалах аваз хьайитӀа, меселан, ахьтин итирар ава хьи, вуна ягьаназ хьуй, ваз пис таъсирзава. А итир къачуз жезвач, элкъуьр жеда, машат авач. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьудай: итимрин итир ни къведай, амма вилериз таквадайди я. Папарин итир ни къвен тийидай, вилериз аквадайди я. Яни итимри, амбар, миск ва итирар ма яргъалай ни къведай, кӀвалин къене ва куьчеда. Амма папари, гьелбетда, куьчеда къадагъа я, гьарам я. Вучиз лагьайтӀа дишегьлидикай, мусурман, муъмин дишегьлидикай патан чара итимриз итирдин ни атана кӀанзавач, къадагъа я исламда, гьарам я. КӀвалин къене хас пекер, вичин касдин вилик, аялрин вилик, кӀвалин къене магьрамдин вилик итирдин ни атун машат авач. Ва амма куьчейрик фидайла, михьивал ийизва, зафаран хьтин шейэр язва, винел ни акъат тийидайвал, маса итимриз яргъалай гьисс тийидайвал. Яни фитнедин рехъ кӀевун патал гьа. И гьадисри чаз гьар вахтунда этирдин ни, михьивал ва пак хьун тӀалабзава. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай: и куь дуьньяда заз пуд шей пара кӀанда: этир, дишегьлияр, папар, ва гьакӀани зи вилин ишигъ, рикӀ шад хьун капӀуна ава лугьудай. И пуд шей пара кӀандай тир Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم. Папар лагьайла, яни никягь авуна гьалал папар ма. 191 лагьай гьадис. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьикӀ рахадай тир? Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, ада бубадилайни: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и куьн рахадай хьиз рахазвай тушир. Ам рахадайла, атӀуз-атӀуз рахадай, гьатта патав ацукьнавай инсанди гьада лагьай ихтилатар вири хуралай ийидай, рикӀел хуьдай. Яни я гъавурда кьан тийидайвал куьрелди рахадачир, я яргъияр ийидачир, я фад-фадни рахадачир. АтӀуз-атӀуз секинвиле рахадай, патав ацукьна яб гузвайда ада гафар кьиляй кьиз, хуралай авуна рикӀел хуьдайвал. Ва Анас ибн Малик رضي الله عنه лугьудай: Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са келима лагьайла, пуд сефер текрардай. Яни гьамиша тахьайтӀани, яни герек атай чкадал, яни рикӀел хуьн патал Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьай са гаф пуд сефер текрардай тир, гьада рикӀелай алат тавун патал. 193 лагьай гьадисдив вуганва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин хъуьруьнрикай рахазва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم пара вахтара кис хьана рахадай тушир, яргъал фикирдай инсан тир, ва лугьудай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: Валлагьи, заз чизвай кьван шейэр квез чир хьанайтӀа, куьне тӀимил хъуьредай, пара шехьдай, лугьудай тир صلى الله عليه وسلم. Аллагьдикай пара кичӀезвай, пара шехьдай инсан тир صلى الله عليه وسلم, сятералди йифди капӀунал акъваздай тир. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم асгьабияр акурла, чина хъуьруьн авай тир гьамиша, ва сив ахъайна хъуьредачир. Лугьузва Жабир бин Самура лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин кӀвачер метелай агъуз цӀамар шуькӀуьбур тир, ва чина гьамиша хъуьруьн авай тир, сив ахъайна хъуьредачир, ва зун адаз килигайла, чӀулав вилер авай иер тир صلى الله عليه وسلم. Ва лугьузва Абдуллагь бин Гьарис лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбардилай عليه الصلاة والسلام чина хъуьруьн авай инсан заз акур туш. Ва лугьузва, адан хъуьруьнни, яни сив ахъайна хъуьредай тушир صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Абу Зарр лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: Гьакъикъатда заз чизва эвела женнетдиз физвай касни, ва эхиримжи жегьеннемдай акъатна женнетдиз физвай касни заз чизва. Яни Аллагь Таалади заз хабар ганва. Лугьузва, Къиямат юкъуз Аллагь Таалади инсандин чӀехи гунагьар чуьнуьхарна, гъвечӀи гунагьар винел акъудна инсандиз лугьуда: ви рикӀел аламай вуна икӀна, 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 ихьтин гафар лагьана, икӀна. Инсанди хиве кьазвалда, инкар ийизвач, ва кичӀезвалда вичин а куьне Аллагь Таалади винел акъуд тавунвай чӀехи гунагьрикай кичӀела. Ва Аллагьди лугьузва: и вуна авунвай гъвечӀи гунагьар за вири савабриз элкъуьрзава. Гьа чӀавуз инсанди лугьузва: Я Аллагь, заз мадни гунагьар авайди, яни чӀехи гунагьрикай лугьузва, заз мадни гунагьар авайди заз аквазвач хьи. Лугьузва Абу Зарр лугьудай сагьабиди: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа чӀавуз акӀ хъуьреналда сивин атӀукьливай сарар аквадайвал, яни сив ахъайна хъуьреналда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام. Алимри лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀалхан аквадайвал, сивин атӀукьливай, лап атӀукьливай сарар аквадайвал хъуьредай вахтар хьанва, амма гьамиша ваъ. Жарир бин Абдуллагь лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин патав фейила, са чӀавузни зун элкъуьрай туш, яни заз вахт авач, зи патав къвемир лагьай туш, лугьузва, гьамиша вич кьабул авурди я. Ва гьар сефер вич акурла, чина хъуьруьн авай тир, лугьуда, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم. Вучиз лагьайтӀа гьадисда атанвайди я: стхадин чина хъуьруьн садакьа я. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم асгьабри гьим акуртӀани чина хъуьруьн авай тир. Яни гьар акур сада фикирзавай хьи, вичи галаз гьакӀ хъсан хьиз. Амма رسول الله صلى الله عليه وسلم вирида галаз гьакӀ хъсан тир. Са сефер Абдуллагь бин Амр ал-Ас лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, ада са кар тапшурмишайла, буюрмишайла фена хтайла кьулухъ, чина хъуьруьн авай Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام, акӀ фикирна хьи, вич виридалай пара кӀанзавай хьиз. ИкӀ лагьана: Я رسول الله, ваз виридалай пара кӀанзавайди вуж я? Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана: Аиша. Сагьабиди лугьузва: бес итимрикай? Гьада буба лагьана, яни Абу Бакр. Ахпа вуж? Умар лагьана. Ахпа вуж лагьайла, Усман лагьана. Сагьабиди лугьузва, вич кис хъхьана. Сагьабидиз кичӀе хьана хьи, вич виридалай эхирдай лугьун. Амма Абдуллагь бин Амр ал-Ас лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, жаван сагьаби тир, амма виридалай зигьин дерин, виридалай пара гьадисар кхьенвай сагьаби я. Абу Гьурайради лугьудай, Аллагь адалай рази хьурай, инсанри лугьузва, виридалай пара гьадисар агакьарнавайди Абу Гьурайра я. Амма Абдуллагь бин Амр ал-Ас лугьудай, гьадаз пара гьадисар чизвайди залай, ада кхьидай тир, за кхьизвачир. Аллагь рази хьуй абурулай виридалай. Лугьузва Абдуллагь ибн Масуда رضي الله عنه, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: Гьакъикъатда заз жегьеннемдай эхиримжи акъатзавай инсан чида. Ва ам хурк-хурк чӀелягъиз акъатда. Ва Аллагь سبحانه وتعالىди адаз лугьуда: вач, женнетдиз гьахь ая. Ам женнетдиз гьахьдайла аквазва хьи, инсанри гьарда, яни женнет агьлиди гьарда вичи-вичин чка хкьуна, чка амачиз, ацӀанвай хьиз. Элкъвена хтана лугьузва: Я Рабб, инсанри гьарда вичин чкаяр кьуна, за чка авачир, женнет ацӀанва. Гьа чӀавуз Аллагь سبحانه وتعالىди а инсандиз лугьуда: ви мурад тӀалаб ая. Адан вичин мурад тӀалабурла, Аллагь سبحانه وتعالىди лугьуда: за ваз женнетда дуьнья кьван 10 еке чка гуда. Гьа чӀавуз инсанди лугьузва: Эй Малик, эй Рабби, эй Пачагь, вуна зал хъуьрезвани? Гьа чӀавуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم акӀа сив ахъайна хъуьреналда, тӀвакьливай сарар аквадайвал, хвеши хьайивиляй صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Али ибн Рабиади, Али ибн Аби ТӀалиб رضي الله عنه, деведал яни палкандал яни акьахдайла, икӀ лагьаналда: بسم الله. Акьахайла а кьулухъди икӀ лагьана: الحمد لله. Ахпа икӀ лагьана: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ИкӀ лагьана хъуьреналда. Я أمير المؤمنين, вун вучиз хъуьрена лагьайла, икӀ лагьана: заз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьа гьикӀа деведал яни палкандал акьахдайла, гьа гьикӀа хъуьрена акуна. Вичи лагьаналда: يا رسول الله, вун вучиз хъуьрена? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана, вичиз лагьаналда: гьакъикъатда ви Раббиди ажаибвал ийизва а лукӀракай, а бендедикай: رب اغفر لي ذنوبي, эй зи Рабби, залай гъил къачу, зи гунагьрилай гъил къачу лугьузвай. Чизвалда, вичин гунагьрилай гъил къачудай Рабби авайди ва адалай гъейри адалай гъил къачудай кас авачирди, ажаибвалзавалда Аллагь Таалади. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хвеши хьайила хъуьренва. Гьа гьакӀа риваят ийидайла, амал ийидайла, Алини رضي الله عنه гьада хьиз хъуьренва. Сад ибн Аби Ваккъас лугьудай сагьабиди лугьузва: رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Хандакь гъазаватда, Хандакьдал, акӀа хъуьреналда, сивин тӀвакьливай сарар аквадайвал. Ам гьикӀ хьана хъуьренвайди я? Яни къисса лагь лагьайла, Саада лугьузва: чеб Хандакьдал акъвазнавай тир лагьана, а пата душман авай тир, мушрикар. Гъиле щит аваз, яржзавачир лагьана Саада ва. Яни гьар сефер хьел акъудурла, чина щит тваз, яржзавачир лагьана. Са арада кьил хкажун кумазни, Саада хьелина ягъун кумазни кӀвачер цавал хьана, алабар хьана лагьана. Им акурла Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди акӀа хъуьреналда, сивин тӀвакьливай сарар аквадайвал, صلى الله عليه وآله وسلم. 200 лагьай гьадис. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام зарафатрикай я. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, вичиз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лугьудай тирвалда: يا ذا الأذنين, эй кьве яб галайди. Ва гьакӀани риваятра атанва: яргъи гъилер галай са сагьабиди икӀ лугьудай тирвалда: и кьве гъил галайди, гьакӀ лугьуз рахадайвалда, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, вичиз са стха авай тир дидед патай. Гьадав къугъваз къуш гвай тир. Са къуз кьенва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьа аял акурла, икӀ лугьудай: يا أبا عمير، ما فعل النغير. Я Абу Умейр, нугъайр лугьудай къушраз вуч хьанай, на вучнай, яни кьенани лугьузва ман. И гьадисди къалурзава хьи, яни аялрихъ галаз зарафатар ийидай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀани гьадисди къалурзава хьи, аялар авачир аялризни, яни куьнья гун ихтияр ава ва сунна я. Куьнья лагьайла, яни я фулан касдин буба, я Абу фулан, я Абу Мугьаммад, Абу Умейр, Абу Нумейр, Абу Зейд, Абу Умар, Абу Абдуллагь, Абу Абдуррагьман ва гьакӀа. Ва гьакӀани, яни къугъван патал ва яки гьакӀ инсанриз хуш къвезва лагьана къуш хуьн, клеткада тун, амма гьелбетда я тӀуьн гуз хвейитӀани са машатвални авач, والله أعلم. Ва гьакӀни и зарафатар вичин къайда авайди я, вичин ийидай чка авайди я ва ийидай инсанар авайди я. Яни хъел къведайвал ва адан гьадди часпардилай, яни артух авун има исламда къадагъа атанвайди я. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام и къайдаяр чирдайла, са сагьабиди икӀ лагьана, Абу Гьурайради: Я Расулаллагь, бес вунани чахъ галаз зарафат ийизва эхир? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: Зарафат ийизвайди я, амма гьахъ лугьузвайди я. Яни зарафат ийидайла анжах гьахъ лагьана кӀанзава. Таб ваъ. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, са аялди Пайгъамбардивай тӀалабна хьи, عليه الصلاة والسلام, вич деведал акъадар лагьана. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: За вун деведин баладал акъадарда лагьана. АкӀ гъавурда кьуна хьи аял, са гъвечӀи баладал акъадарда хьиз ва адавайни вич залан яз къачу тежеда хьиз, икӀ лагьана: За баладикай вучда лагьана, зун адал гьикӀ акъахин? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: Гьа вири девеяр маса девейрин балаяр туш лагьана. Яни чӀехи деведал акъадарда лагьай чӀал я. Риваятра атанва, Загьир лугьудай са сагьаби авай тир. Мединадикай яргъал девеяр гваз чуьллера авай тир. Гьана Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام савкьват, шейэр гъидай тир Мединадиз. Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام пара кӀандай инсан тир. Вич хъсан, салигь муъмин ятӀани, амма чина иервал авай тушир. Са юкъуз базардал вичин шейэр гузвай чкадал Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم кьулухъай чинеба атана кьуна им. Ва и сагьабиди им вуж я, ахъая зун лугьуз хьана, элкъвена акуртӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, пашман хьана хьи, яни фад ахъайна лагьана, кӀан хьана хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام пара чӀавалди вич кьуна. Ва базардал Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام зарафатиз хьана, и лукӀ ни къачуда лугьуз. Гьа чӀавуз сагьабиди икӀ лагьана: يا رسول الله، إذن والله تجدني كاسدا. Валлагьи, я Расулаллагь, ятӀа зун садан къачун тийизвай ужуз товар я ман зун лагьанва. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Ва Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام жаваб яз икӀ лугьудай: أنت عند الله غال. Амма вун Аллагьдин вилик багьа я, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Ал-Гьасан رضي الله عنه, са юкъуз Пайгъамбардин патав عليه الصلاة والسلام са яшлу дишегьли, са ажуз дишегьли атана икӀ лагьана: يا رسول الله, дуьа ая ман зун женнетдиз фин патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: Я флан касдин диде, кьуьзуьбур женнетдиз физвай туш. И гаф ван атайла и дишегьли шехьна хъфена. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана сагьабийриз: Адаз хабар це лагьана, инсан кьуьзуь яз физвай туш. Ва имам Тирмизидин гьадис авайди я, кьуьзуь инсанар дуьньядилай фейила, женнетдиз Аллагь Таалади жаванар кьуна 33 яш яз ахъайзавайди женнетдиз. Яни вирида яшар 33 яш я. И гьадисри къалурзава хьи, яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام зарафатар авунатӀани, амма гьамиша гьахъ лагьанвайди я. Гьелбетда, зарафатар гьамиша виридахъ галаз авунвай туш. Ибур редкий, гьахьтин ихтияр авай кӀвалахар я, Пайгъамбарди къалурзавай чаз عليه الصلاة والسلام. 206 лагьай гьадисра Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди шиирарни лугьудай тир лугьузва. Аишадивай رضي الله عنها хабар кьурла, лугьудай тирни лагьайла, лугьузва, Ибн Равагьа лугьудай сагьабидин шиирар лугьудай тир лагьана, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай: виридалайни сидкь келима лагьайди Лабиб лагьай гаф я лугьуда. Аллагь Тааладилай гъейри вири батил я. Яни и гафар ван атайла, Умайя ибн Аби Салт лугьудайди дин кьабулиз са тӀимил амай тир лугьуда. И Лабиб лугьудай сагьаби, رضي الله عنه, дин кьабулдайдалай вилик гьуьрмет авай инсан тир арабрин арада. Ва мез авай, балагъат, хъсан рахадай, шиирар лугьудай шаир тир. Дин кьабулайдалай кьулухъ Къуръандилай гъейри шиирар захъ лугьудач лагьана. Ва анжах Къуръан тикрардай, رضي الله عنه. Алимри лугьузва, яни хийир авай, мана авай, гьикмет авай, иман хкаждай, хъсан рехъ къалурдай гафар, шиир лугьун машат авай туш. Яни гьам гьадал машгъул туш, гьадис тикрардай шей я, Къуръанда аят тикрардай шей я, зикр ийизвай шей я. Яни арабир гьахьтин шиирар лугьунни са машатвални авач. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са сефер тупӀа къвана кьуна иви атайла икӀ лагьана: هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. Вун Аллагьдин рекье, яни къвана акьуна иви авахьнавай гьа са тӀуб тушни лагьана. Ва гьакӀани риваятра ава, Гьунайн гъазаватда душманди гьужум авурла, асгьабияр зайиф хьайила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام мягькем яз деведал аламай тир. Гьа чӀавуз ихьтин шиир лагьанайди: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. Зун пайгъамбар я, таб туш, зун Абдулмутталибан хва я, яни гьадан хтул я, صلى الله عليه وسلم. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام умра ийиз Меккадиз гьахьдайла, гьадан вилик галаз Ибн Равагьа физвай, шиир лугьуз-лугьуз, خلوا بني الكفار عن سبيله، اليوم نضربكم عن تنزيله، ضربا يزيل الهام عن مقيله، يذهل الخليل عن خليله. И чӀавуз Умар икӀ лагьана: يا ابن رواحة, Пайгъамбардин вилик гьарамда, яни Меккада шиирар лугьудани? ГьакӀ лагьайла Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: кямир адак, я Умар, лагьана. Ада лугьузвай гафар акьван таъсирзава лагьана, хьеленлай фад, яни душмандиз пис таъсирзава гьа. Лугьузва Жабир бин Самура лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин межлисра вич 100 сефер ацукьнава лагьана. Ва асгьабийри дуьньядин кар рахадай тир, алатай тарих чпин уьмуьрдикайни рахадай тир, жагьилиятдикай, ва шиирарни лугьудай тир лагьана. Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام кис хьана яб гудай тир, гьабур хъуьредайла, гьабурухъ галаз хъуьредай лагьана, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Амр ибн аш-Шарид лугьудай сагьабиди, вичин бубадивай риваят ийизва. Лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кьулухъ ацукьнавай лагьана, яни деведин ва я ки палкӀандин кьулухъ, вичи 100 бейт шиир лагьана лагьана. Вичи лугьудайла гьар сефер вичиз Пайгъамбарди лугьудай тир лагьана عليه الصلاة والسلام: гьигь, яни лагь, лагь, мадни лагь. Ва лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кьвед лагьай минбар эцигнавай лагьана мискӀинда, Гьасан бин Сабитаз шиирар лугьун патал, ада Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин пад кьадай тир, гуьзел гафар, шиирар лугьудай тир. Имам Бухаридин риваят я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди ва адан асгьабийри Хандакь гъазаватда, хандакь эгъведайла, четин хьайила ихьтин шиирар лугьудай тир лугьуда: اللهم إن العيش عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Я Аллагь, гьакъикъи уьмуьр ахиратдин уьмуьр я, ансар ва мугьажирлай вуна гъил къачу. Ва Абдуллагь ибн Равагьа лугьудай сагьабидин رضي الله عنه гьадан шиир лугьудай тир: اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلن سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا، إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. Бухариди риваятнава. Я Аллагь, вуна чаз гьидаят гун тавунайтӀа, чун дуьз рекьел жедачир, я садакьа гудачир, я капӀдачир. Чи винел секинвал, секинат ракъур я. Ва чи къадамар мягькемар я душмандин хура. Абур, душманар, чи винел къвезва. Эгер абуру чун фитнедик кутуна, диндай акъудиз, имансузвилиз эверуртӀа, чна кьабулдач лагьана гьарайдалда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. أبينا، أبينا лугьуз. Яни иман, гьикмет, акъида ва инсандин гьевес, гьарисвал хкаждай гафар лугьудай тир صلى الله عليه وآله وسلم. Куьрелди, рагьат ва хийир авай келимаяр. Яни чна лагьанай, хийир авай, гьикмет авай, иман хкаждай, инсандин гьевес хкаждай, гьарисвал артухардай дуьзгуьн, сидкь гафар, шиир лугьун са машатвални авач. Ва гьадакай пеше кьазвач, эсас кӀвалах Къуръан я, зикр я, ибадат я, гьадисар текрарун я, хийир авай илим я, ва арабир шиирдални машгъул хьун, кхьин, хъсан гафар лугьун, идакай са машатвални авач. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: إن من البيان لسحرا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Яни балагъатда, красноречиедалди сигьир ава. Яни ам суьгьуьр хьиз я, инсандиз таъсирзавайди. Гьакӏила чна чун саламат хвена кӀанзава, чӀуру рехъ гвай, яни мез авай, рахадай, балагъат, красноречие авай инсанрикай, яни ютубар, интернетар, и шейэрикай яргъал хьана кӀанзавайди. Ада пис таъсирзавайди. Гьикьван хизанар чӀурна, гьикьван инсанар дуьзгуьн рекьелай алудна жегьеннемдин рекьиз тухванва. ГьакӀила, гьакӀила жув нихъ галаз ацукьиз къарагъзаватӀа, чуьз килигзаватӀа, чуьз яб гузватӀа, фикир гана кӀанзава, адакай таъсир авайди гьа. إن شاء الله, гила къвезвай гьадисар къведай тарсуна давам ийида. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.